Lakini kiria gigutuma baatwi tumaka turi Amiru, ikuya kwithira ki iria ibarekire 90 million ki MYS iria yari Amiru na iria itiumba guteethia mwana Mumiru, ni iratumire 80 million. Baatwi tukuuga it is a shameful ki thirikari yetu ya County Government of Meru. Kintu kia mbere, baabwe bukuirijaniria ki giciaro, na itukuromba tugeeta kinya akuru ba Njuri bombe kwithirwa bakiraani baabwe, tontu bukwendia kaana ka Mumiru kuuma karia ge kanini mwanka karia ke NYS. Kintu kia biiri, itwiji buranenkerwe handout 5,000, ithano, ithano. Baatwi tukuuria kioto kia Mumiru, a baabwe MCAs bwakara bukirijana nau ndene. Kintu kia biiri, kinya budget iria ingi bwaugire butakurukia ya mang'inyo, ya ngi na matong'oi, itwiji bwakurukirie, tontu gwatwika bukurukia 5,000, baabwe ibwakurukirie. Kintu kia bithatu, kiria itu Murungi atukuromba tafadhali, you are the governor of the Meru County, you are the CEC. Kwatwika ugwe ukomba kwithira ukithithia corruption ki MCAs, you are the great corrupt government official. Na itu tukuuria baatwi turi Amiru, kindly tukurequest, step down and resign. Baatwi turi Amiru tukamake juu chini. Kwatwika tugeeta juu chini, tuthuranie kinya signatures cia kuumba kwithirwa tukiimpeach gwikira itu Murungi. Murandi juu jutu no jugakuruka, na tutitikiria turi Amiru jukuruka, na itwiji twina imani na MCAs betu baria bari side ya mwananchi. Bau ba budget committee itwiji batetikiria kinya discussion iu cienderea. Kwou MCA bonthe baria bakuthugania no bagerie gukinyiria kwethirwa kwina mswada jwa iria jureti, kenda jwa nufaisha nja imwe, kenda jwa nufaisha nja imwe iri kugura factory ya iria Amiru. Kabugwa tutiji ni kironto iria riukinyirwa. Uria aciere mwana na ije itha ng'ina agonkia, kana na ije na aramwitira iria. This is not our business of the government. It's a shame gutura thirikari ni iria gukundagia ana. Ruigwe ni ngugi. Kurigara mono mono atongeria betu igoro beti bageta bakamama gitanda kimwe na executive. No tinya kana bakumba guciara uti kang'e tukwigua. Bakauga ibakurukie kairi mbeca cia iria na mbeca cia MYS. Iria riria rigukurukua, icukuru inkai niuntu i piloting project ithithagua. Uti no tukwona igitethia ana betu.